Bateleji basuibue, bateleji ba kunanga, mioyi yenu, mioyi kabidi, banangi ni balondi ba tudiomba tuetu tua mu ntatandala. Tudi tunuela mioyi ya mavuala mu miaba inudi nutulondela aha mu tshimenga tshia Tshinsasa, lukombo lua ditunga dia Kongo wa Mungalata. Nansha udi ku province idi mishinga ditunga dia Kongo wa Mungalata, anyi idi yenza buimpa ni bujitu bua ditunga dia Kongo wa Mungalata, tudi tukuela mioyi. Wewe udi ku Lubumbashi, udi ku Kananga Malandi wa Nshinga, Tshikapa tshia Masamu, udi ku Basongi mpasu, ku kuetu ku Kabinda, wewe udi ba koka ku luseka lua Sankuru, tudi tunuela mioyi. Nansha wewe kabidi udi utulondela ha mbelu wa ditunga dia Kongo wa Mungalata, mbua tshinyi tubenga kukuela moyi? Udi mutulondi wa dilambu. Ha muaba wonso udi utulondela, tudi tukuela mioyi. Nanku tudi aha mu ndongamu wetu ututu tunuenzela, utu wenza buimpa ni bulenga bua Kasai kajima, Kasai kalabala. Eu muenu tshitende tshidi tshitututa tshianza mu tshiadi bua kuleja buimpa ni bubi bua mu Kasai. Nanku nyeya ki mukuabu to, tulakamuka neu muenu wa tshibilu, muntu mulonda bikola mutamba bakuabu. Udi ni badi bamutamba kela wa utionza kajima. Lelu, ndi mulue ni muyiki utu tuyikila mema neba. Muaba udi utulondela, tudi tukulomba kunangananga nu utuhesha matshi. Tumona mua kuabanyangana lungenyi mu ngangala wa lelu. Nanku amiki bua se lelu, mua disatu, matuku a ngondu adi 10, ngondu muisatu, ngondu utu nangananga bua bamamu. Aha mu tshimenga tshia Tshinsasa, ba bungi benza mafesto mu luvu, babilonda mu ngumu yetu. Tudi kabidi koku bua kuanji kuelaku bamamu aba badi badituta tshianza mu tshiadi, bamamu badikumbaja, badi benza bujitu bua bamamu aha mu tshimenga tshia Tshinsasa, nansha ha mbelu wa ditunga anyi ha mbelu wa tshimenga tshia Tshinsasa. Aho tudi tuya lukasa bua kuela mioyi yetu kudi mamu mudikumbaja, mamu pasteur, mama Mimi Kaja, tudi tukuela moyi, udi mamu utu wenza buimpa ni bulenga bua bamamu. Tudi tuela kabidi mama Christelle Muteba, muaba udi utulondela, mama pasteur, tudi tukuela moyi, mioyi, mama, nudi bamama badi benza bua ni bamama bikala. Tudi tuela kabidi mama Rose Mbombo, mama Rose Bilonda, mama Denise Ngoya, tudi tunuela mioyi mu ngondu wenu wa bamamu, bualu nudi bamama badi benza bua ni bamamu banulonda mu dikasa dinudi. Tudi tuela mamu Eugenie Kanjinga, tudi tukuela moyi, tuedi mamu Pasi, tudi tukuela heba moyi, Esther, nudi ba bungi bikola menamena. Tuedi kabidi mamu Stefi Mbaya, tudi tukuela moyi, bualu eu ngondu wa manema enu. Nanku lelu, tudi balua nanku ni muyuki utuikala ne tshia mua kuyukila nenu, nenu bana betu ba mu Kasai bakadi bahua moyi ku malu mashilashilangana. Tukadi batuangana, katudi tudimanya to, badihua moyi. Nanku ndongamu wenu eu utu wenza bua ni meme ne wewe tuikala ne tshia mua kumanya ne kuvuluka ngikadilu wa kuetu. Muyuki utudi nawu lelu, tudi tukeba bua kueshangana lungenyi mu muanda eu udi utangila petu anyi dot. Tshidi tudi tuakuila lelu, mushindu kayi watetu kulambulangana? Kasai nganena, ndi mumanye ne mutuishibue bua se, muaba wonso wewe muanetu wa mu Kasai, mu luseka luenu, ku tshisamba tshienu, nutu nulambulangana. Kadi muyuki unyi mulua nawu, mbua bana betu Bakua Kalonji. Ok, tshisamba tshia Bakua Kalonji. Kudi muanetu udi mututuadilaku muyuki eu, utudi bayikila nende, kadi ngedi meji bua ni tshina nkayanyi to, nyilua ku kabidi kuabanyangana neba. Muyuki utudi nawu lelu, tudi tuakula bua tshisamba tshia Bakua Kalonji. Tshisamba tshia Bakua Kalonji tudi tuakula bualu kudi papa eu mu dina dia Kadima. Papa eu musela mukaji, musangana mukajenda ukadi ni muana, muana ni tshidimu tshimue hela. Nanku wadi papa eu usela mukajenda, muana eu ni tshidimu tshimue hela. Papa wayi wasedi mama eu, baledi kabidi nenda banga bana batua ku basambombo. Muasedi papa eu ni muana umue hela wa baluma, muana wa kulu. Bayi kukola, wakolo mu bana nenda. Mu dikola dienda, badisanganyi, mumanyi ni papa Kadima eu ki tatu wenda mumuledi. Nanku adi ukolesha muana eu, tuamba bimpe ni uvu mama wenda mulele ne tatu mukuabu mu tshindumba, bualu kudisangana mpindieu ni papa wenda. Papa eu wakoleshi muana eu, wafiki ni bidimu bitu ku 14. Kadi bidimu ebi bitua 14, muana walu kumbuka kudi tatu eu, walu kuya dia dienda, wayi kashala musalayi. Mu dishala dienda dia musalayi, papa ewu wayika lela yenda bana, mwanyi wayika lela yenda bana, me tshisamba tshiabu tshia Bakwa Kalonji mwana wa miti. Wani, wewa Bakwa Kalonji mwaba udi utulondela, tudi tukwela ku moyi, anji kuditeji kwinshi kwa mufundu, wafunda kwinshi kwanyi commentaire, wa kutwambila ni utulondela luseka kayi. Adi papa usela mama ewu ni mwana tshidimu tshimwa, ni mwana utwa bidimu, nangu bidimu 14, 14 ans. Mwana walwa kumbuka, wayikenza musalayi mudi mbulamatadi wa ditunga dia Kongo, mwangata ditutu dia mfumu, wakwangata bitenda, wangata tshitende etshi tshiayi, tshitende etshi tshiya, wayenda, wayika kola, wayika shala munene wa basalayi, anyi mpatshisanga mushala capitaine, wa ulombola basalayi. Eku eku disanga kamulela enda bana, balela enda batu basambombo. Mu bana basambombo aba, papa wabu mubalela uvu ubapesha mibelu ni ya tshisamba tshiabu, tshia Bakwa Kalonji. Adi papa ewu disangana nenda bana bakadi batu basambombo, wadisangana ni bikengela wani afuta, anyi abanga kufuta milambu mushindu nwenzela unu tunenu Baluba, bananga kala kufuta milambu, Baluba bwalu bwa milambu ki mutu lufu, anyi dutu mutu. Adi papa ewu ulela bana basambombo, wayika disangana kengela wani alambula, asela mwanenda wa kumpala, kengela wani alambula. Ki mwaba unu mulwa bwani, mema ni wewa, twikala mwa tshia mwa kuyukila, twabanyangana lungenyi, mushindu kayi udi mwa papa ewu kufuta yi. Nanku kumpala kwa mema kutungunuka, mvwa ngeba ku bwani nganji kwela twasakidila kudi batu batu batutwa mpanda, kudi badi batutwa mpanda bwani twikalangana mu mwaba ewu, kudi papa Pierrot Nsulula. Tudi tukwela moyi mu mwaba udi utulondela, udi ututwa ku mpanda. D'ailleurs uvu utamba kujinga bikola menemene to bwa kutela dina dienda, me tudi ni disanka bwa kuditela bwalu udi umwa udi muditapulula ku bakwabu kututwa ku tshianza ku midimu yetu itu tudi twenza, anyi kutulomba mbela, kutandala bwa nukadi kwambuluisha misomba mu. Udi muntu mwenza wani tumona kubimpa, biakana ni abu pamwa moyi, papa Pierrot Nsulula, tudi tukwela moyi. Tweli kabidi tshitende tshidi kumbaja, yeye udi Eric Katshima, tudi tukwela moyi, mwina kubeba mama Kari. Tudi twela moyi, tudi twenzela binu binu twenzela, nudi batutwa mpanda, kukakesi kudi batu twakula kupanda, lelu tudi kulema ku bikolokolo, nguma, kumanga malu mimpa matwenzela. Adi papa ewu use basela mwanenda wa kumpala, mudikila ni papa mukwabu mukwa Kalonji wa tumvwija mushindu utu wobu bafutangana, anyi bana babu balambula. Adi papa ewu ulela mwanenda wa kumpala, bwikala muntu mwenda mukola ni esprit wa kufuta kwa Bakwa Kalonji, me papa yetu mukwa Kalonji. Adi papa basela mwanenda wa kumpala, anyi babangila mwanenda wa kumpala, papa wayika disangana bwani bikengela alambula. Lukonko lwetu ludi lwani, papa ewu ki mukwa Kalonji to. Bwa kuludika yi mwanenda ewu mu njila udi ukumbana, bwa mwanenda ewu ku dibaka didi dikumbana, bikengela alambula nganyi? Alambula mu diku dia papa wenda udi mumukolesha ewu anyi? Eshi udi ni tshia mwa kulambula, anyi udi ulambula balunda, anyi eshi udi udidila enda bintu? Mbwa tshinyi tudi twela lukonko elu, bwalu mwanetu mukwabu wa tshisamba tshia Bakwa Kalonji mudisangana mu lutatu elu, mulela kudi mama, me ki mukola ni mama wenda mwaba umwa to, ki mukola ni baledi benda mwaba umwa to. Bwikala mama wenda uvu mulwa netu kudi bakedi, kayi, kadi dia papa wenda wa yeye mwanetu ewu to, walwa kudisangana bwani bikengela bwani alambula. Kadi mushindu wa yeye kulambula yi, awu yi kutu. Kadi atu balwa lelu kumpala kwa bindidimbi bieba. Mwaba wonso udi ubilondela, wikala tshia mwa kutwambuluisha ku ni lweba lungenyi, mushindu kayi udi bwa mwanetu ewu kulambula yi milambu yenda. Bwalu bwibidi butudi balwa nabu mbwa ngondu ewu wa bamamu, ngondu mwisatu, ngondu wa bamamu, udi bamamu basekelela mufikilu wabu wa manema. Nanku tuvwa tudi bwa kukeba mamu bwa kusunsulula mwina mwanda ewu. Ki mumweneka nansha. Nanku tudi bapeta kabidi diesa dia kalengela bwa kubelela anyi kwela diyi kudi mamu udi mwa kulwa kutumvuija ku mushindu kayi udi bwa mamu kusekelela manema enda, ni manema enda udi wasekelela diba kayi? Mamu udi mwa kusekelela manema enda kumpala kwa tatu mushindu kayi? Tudi bapeta kabidi minga nsanzu mivula kudi bamamu badi basekelela dituku diabu. Bakadi bajiwa moyi anu mushindu udibu babikila ni tudi tusekelela manema etu. Bajiwa moyi tetu bamamu, anyi bamamu betu ku Tshiluba. Bakadi bajiwa moyi mushindu kayi udi bwa kusekelela manema abu. Nanku wewe udi ni tshia mwa kupeta dibikila edi, wewe mamu udi mudituta tshianza mu tshiadi. Tukeba, mwaba munena, mbwashidi tshianana. Tukeba mamu udi mua kulua kutumvuija ku manema a bamamu, mushindu kayi udi bwa mamu udi tuta tshianza mu tshiadi anyi mushindu wa kusekelela muina mufikilu eu. Twedi twasakidila nanku lelu, muyuki tuvua balua nawu, ndi mumona ni twashidi apa bwa lelu. Tuvua balua nangananga bua utwesha ku lungenyi, tudi bindila mushindu kayi udi bwa mwanetu eu ni bwa kulambula milambu ya bana bende. Bualu ki mua tshisamba etshi to, yeye mulua nenda mu tshisamba etshi, ni bwa kulambula milambu yenda mushindu kayi? Twasakidilayi banangi ni balondi betu, ku tudiomba tuetu twa mu Luela, twa mu Tatandala. Tudi tunulomba lua ni, tudi aha mu tshimenga tshia Tshinsansa nangananga, tudi ku Limete, tudi mu Tshibeba, anyi ku 11e rue, mutubu babikila. Wewe udi ni dijinga dia kubuela mu ndongamu yetu, tubikila, tufundila ku nomba idi kuinshi kua bidimbidimbi bidi munkatshi mua tshimona. Tudi ni tshia mua kukuakidila, tshihalu ntshinena tshidi tshikukeba, tshitukeba bonso. Tshidiku bua kuakidila muntu yonso, muina tshididi, muina manayi, kanyimba. Tudi tuakidila nansha banayi ba ndundu, batutanganyi ba bisunsu. Tudi nenu dijinga bua kutumvuija mushindu kayi udi utumona. Bwa lelu udi mumona ni twashidi apapa. Kumpala kua tetu kujima, mvua musua kuela ku twasakidila kudi musungula wa mu Katanda, Olivier Sendula Kazadi, ha muaba udi utulondela, tudi bakuela heba moyi mu ndongamu wetu wa lelu, tudi bakujingila ku diesi ni diakalengela wa lutukumua, udi mudituta tshianza mu tshiadi, ditalala dibuela mu Katanda. Nanku katshia Katanda kikalaku, musungula wa kumpala udi muleja dihangadika diangata bua ditalala dibuela mu Katanda, tuatedi Honorable Olivier Sendula Kazadi. Tudi tuela kabidi mioyi kudi mukulumpa anyi wa kunemekibua Ngoyi Kasanji, Alphonse Ngoyi Kasanji, bua dihangadika diudi muangata kuitshila ku meyi makula kudi mfumu wenu wa tshididi. Kadi nenu nudi baleja buina muntu anyi buina ditunga dia Kongo mungalata, mashi a ditunga dia Kongo mungalata manututa. Nuedi kabavu ku meyi a makula kudi tatu Bahati mukulu. Tudi tunuela twasakidila ni kalumbandi. Bana ba Mbuji-Mayi anyi Kasayi kajima, banuedi twasakidila ni ditunga dijima dia Kongo mungalata, mu nyambila wa ditunga, batuta bikashi bikola bua dihangadika. Tuedi kabidi twasakidila kudi muambi ni muina mudimu wa Nzambi, Moïse Muteba, muaba udi utulondela, tuakuedi mioyi, tuedi kabidi mioyi kudi mumoni wa malu anyi muambi wa Tshikunda, udi mudituta tshianza mu tshiadi, mutushile dimanyisha dienda kudi bana ba La Source Passée, ni tuikala ni tshibilu tshinene mu ngondo wa muanda muteketa eu, ni tshikala mu terrain Régie. Pasteur Esaïe Tshimpundu, niye mudituta tshianza mu tshiadi, ubikila bana betu bonso badi basomba ku luseka lua Malueka, Kimbuala, Don Bosco, wewe udi mu Tshinsansa, tshibilu tshinene tshikala tshia kulongolodibua. Aha, mu tshimenga tshia Tshinsansa, mu muaba munene wa tshialu tshia manayi a ndundu tshidi ku luseka lua Malueka, tuatedi tshialu tshia Regideso, tshibilu etshi ni tshikubikila wewe, ni tshikubikila bonso. Tuanuedi kabidi nenu bonso mioyi badi batulonda, kudi bana ba diku Dikangu, kadi ku bulongo bua Tshiala Père Mukendi, tuanuedi mioyi. Tuedi kabidi mioyi kudi balondi betu badi miaba yonso, tuanuedi mioyi. Tuedi Alain Mbaya, tuakuedi mioyi. Selengu Ngolu wa muanyi, Feli Mbulayi, Mponami, tuakuedi mioyi. Tuedi kabidi mioyi kudi batunyimba bonso bia misambu, tuedi mioyi kudi balunda ni balela ni bamanyangana babu badi aha mu tshimenga tshia Tshinsansa, badi batulonda ku Mbuji-Mayi, tuanuedi kabidi mioyi. Katuyi bapua muoyi to mukolo wa tudiomba etu anyi mutuleji mpala, Papy Mbumba, yeya muenza bua ni numona mudi, numone, mukalenga udi moyi mutoka. Bana bena, yeye katu musua malu mabuelakana to, Papy Mbumba muleji mpala wa tudiomba etu, twamwedi kabidi moyi, au yeye munanga nangananga tshilavanda tshikunza, mutubu bamubikila tatu kunusu a cravate kakunza, ni mbikila mu français bua numve bimpe, l'homme à la cravate rouge. Yeye we mulu kubi kwa musana, tshilavanda tshikunza, yeye munanga tshilavanda tshikunza. Twamwedi kabidi moyi, twedi moyi kudi bonsu badi batunanga, badi batulonda, batudi batela anyi batudi katuyi batela to. Trésor Tshikoka Masanga, twakwedi moyi, twedi mwina dianyi. Fiston, twakwedi moyi, ku tudiomba Kalonji mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi, twakwedi kabidi moyi. Bwa lelu twashidi apapa. Mema nenu mu matuku atshivwavwa, ikala muluku, ni tshia mwa kututuaku kabidi moyo wa moyo. Bwa lelu, ushala biakana. Ushala.